Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí, dɔn zinkpo towe. Jǎ yi fɛɛ. Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó flá gbɛ jí dó fɔngbe mɛ. Doo nú mi ɖo Se dó mɔ gbɛ sín agbasá, mǐ kó lɛ́ vɔ́ sɛ wá nɛ́. Hǔn mi bo kú d'é wú, bó kú dó tóɖómɛ, bó kú dó azɔ̌ yɛ́ mímá, ɖó kɔnɖókpɔ́ mɛ mǐ yí azɔ̌ yɛ́ wa din é sɔ́ hwe ǎ. Égbé ɔ́, tɛ́ jí wɛ mǐ ka ná kɛ nu dó? Mǐ ná kɛ nu dó gbeyíɖɔ Mawu tɔn e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Zakalíi é ɔ́, é wú ná kɛ nu dó wɛ mǐ ɖe. Hǔn Zakalíi ɔ́, gbeyíɖɔ Mawu tɔn wɛ bɔ tɔ́ tɔn ɔ́, é nyí Belekíya, bɔ dǎgbó tɔn nyí Idó. Zakalíi énɛ́ ɔ́, é wa azɔ̌ hwe ɖokpó ɔ́ nu kpó Ajée kpó, bɔ nyǐkɔ Zakalíi tɔn ɔ́, tínmɛ tɔn nɛ̌ ɖɔ wɛ ka ɖe? É ɖo nyǐnyí wɛ ɖɔ jí Mawu ɔ́, é ná flín, kabǐ Mawu ko flín. Nǔ e ɖɔ è ɖe bó ɖɔ jí ɖé Zakalíi é ɔ́, éé nɛ́. Hwetɛ́nu wɛ wěma énɛ́ ka nyí wlǎnwlán? É wlán wěma énɛ́ ɖo é kpo xwe afɔwe kantɔn wá yi é kpo xwe afɔwe kanwe gban tɔn nukún atɔn, cóbɔ è nǎ ji Jezu. Ɖi ɖěe mǐ ko ɖɔ gbɔn ɔ́, wěma ɔ́ sín ta tɔn nukɔntɔn ɔ́, xixa mɛ nukɔntɔn ɔ́, é ko ɖɔ ɖɔ jí Zakalíi e nyí gbeyíɖɔ Mawu tɔn é ɔ́, tɔ́ tɔn Belekíya wɛ é nyí, bɔ tɔ́ tɔn sín tɔ́ ɔ́ nyí Idó. Idó énɛ́ e ɖɔ è ɖe é ɔ́, a nǎ mɔ nyǐkɔ énɛ́ ɔ́ ɖo Neemíi sín wěma ɔ́ ta tɔn 12 xixa mɛ tɔn ɛnɛgɔ́ ɔ́ mɛ. Hǔn Idó ɖokpó ɔ́ xó ɖɔ jɛ́n wɛ è ɖe ɖo fínɛ́. Hǔn vɔ̌sánú-xwlémawutɔ́ énɛ́ e sín xó e ɖɔ ɖo fínɛ́ bɔ é nyí Idó é ɔ́, é wa azɔ̌ ɖo Zolobabɛ́li sín hwenu, hǔn hwe énɛ́ nu wɛ éyɛ́ ɔ́ é wa azɔ̌. Bɔ wěma e nyí Zakalíi tɔn é ɔ́, wěma ɖé wɛ bɔ é kɛ nu dó nǔ gěgé wú nú mǐ, bó mǐ ka sɔ́ Zakalíi éyɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́, Zakalíi ɔ́ dɔ̌nkpɛvú wɛ é ɖe, bɔ Mawu ɔ́ é ɖe, bó ɖɔ é ní wá nyí gbeyíɖɔ émítɔn ɖo togun émítɔn mɛ. Hǔn hwenu e é ɖo gbeyíɖɔ sín azɔ̌ ɔ́ wa wɛ é ɔ́, é kpó Ajée kpó wɛ wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, bɔ azɔ̌ tɛ́ ka nyí azɔ̌ e yě ka wa é? Azɔ̌ yětɔn ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖé yě kan ɖa nyi ta, lobo ná ɖɔ nú togun ɔ́ ɖɔ jí dandan mɛ goxɔ ɔ́ ná nyí gbǐgbá, bɔ cóbɔ Izlayɛ́li sín togun ɔ́, é ná kpé wú, lobo ná vo ɖo gǔɖuɖu tɔn mɛ. Goxɔ sín vɔ̌gbá e è bló ɖo xwe afɔwe kantɔn mɛ é ɔ́, cóbɔ è wá ji Jezu é ɔ́, é sín xó ɖɔ wɛ è ɖe nɛ́. Wěma wlánwlán Zakalíi tɔn gǔdo gúdo tɔn ɔ́, mǐ mɔ xa ɖo é kpo xwe afɔwe kanwe gbɔ atɔ́ɔ́n nukún atɔn cóbɔ è nǎ ji Jezu. Wěma énɛ́ e mǐ mɔ xa ɖo fínɛ́ é ɔ́, é ɖo Zakalíi sín wěma ta 7 xixa mɛ tɔn nukɔntɔn hɛn yi wɛ̌nɛgɔ́ ɔ́ mɛ wɛ mǐ mɔ wěma mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ xa ɖe. Bɔ ée ka kpo lɛ́ɛ é lo, wěma e kpo lɛ́ɛ, bɔ káká bɔ mǐ ná yi Zakalíi sín wěma ta wɛ̌nɛgɔ́ ɔ́ mɛ é ɔ́, nǔdóbíbá wá xlɛ́ mǐ ɖɔ jí ɖé Zakalíi ko wlán wěma tɔn, é ko yí wɛn tɔn gǔdo gúdo tɔn ɔ́ bó dó hwɛ̌, cóbɔ è wá wlán énɛ́ lɛ́ɛ ɖó wěma e kpo bɔ è wá wlán é ɔ́, é kɛ nu dó Glɛ̌kinu lɛ́ɛ wú. Bɔ mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, mǐ ná kanbyɔ́ ɖɔ jí nǔnyáwlí ɖětɛ́ wɛ ka nyí wěma Zakalíi tɔn ɔ́ é jí. Nǔnyáwlí ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí è nǎ dó hlɔ̌nhlɔ́n lanmɛ nú Izlayɛ́li togun ɔ́, bɔ yě ná mɔ tɛn bo ná gbá goxɔ ɔ́. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, wěma Zakalíi tɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖe xlɛ́ wɛ ɖɔ jí Mawu ɔ́ ɖo azɔ̌ wa wɛ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ wɛ, nǎ dó sɔ́ Izlayɛ́li sín togun ɔ́ sɔ́ ɖó gǔɖuɖu tɔn mɛ. Hǔn azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ná nyí wiwa ɔ́, é zán mɛ e nyí gǎn yětɔn e nyí kosi lɛ́ɛ é, Babilɔ́nu sín gǎn mɛ lɛ́ɛ, bó zán yě bɔ yě mɔ tɛn bó lɛ́ kɔ wá xwé. Kɔ e lɛ́ wá xwé énɛ́ ɔ́, nɛ̌ tɛ́ wútu wɛ ka zɔ́n bɔ yě ka lɛ́ kɔ mɔ̌hunkɔtɔn wá xwé? Yě ná lɛ́ kɔ mɔ̌hunkɔtɔn wá xwé, nǎ dó wá nɔ te kpɔ́n hwlɛngantɔ́ ɔ́, ɖó é ɖo dandan mɛ, bɔ hwlɛngantɔ́ ɔ́, è nǎ ji ɖo togun énɛ́ ɔ́ mɛ, ɖó mɔ̌ wɛ ko nyí wlǎnwlán gbɔn é nɛ́. Bɔ mǐ lɛ́ vɔ ɖo yiyi wɛ ɔ́, mǐ wá mɔ ɖɔ jí ɖé, Mawu ɔ́, é ɖe nǔwúkpíkpé tɔn hlɔ̌nhlɔ́n tɔn xlɛ́, bó dó wá lɛ́ kɔ nú Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ sín kannumɔgbénu, bó wá sɔ́ yě ɖó togun e sín akpá é ko dó nú yě, bɔ yě ko nɔ mɛ kpɛɖé, cóbɔ ayǐ kannumɔgbénu é lɛ́ kɔ nú yě bó sɔ́ wá ɖó togun mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ mɛ, é wɛ nyí to akpágbé tɔn ɔ́. Hǔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖe xlɛ́ ɖɔ jí ɖé: Mawu ɔ́, é kún jó vǐ tɔn lɛ́ɛ dó ó; yě ná ko wa nǔ sɔ́ nyi do bo ɖo kannumɔgbénu ɔ́, é kpó yě kpó ɔ́, afɔsɔ́ afɔsɛ, bɔ gan ɔ́ xo jɛ́n wɛ ɔ́, é nɔ lɛ́ vɔ́ kplá yě wá. Akpágbé e é ko dó nú dǎgbó yětɔn é ɔ́, é nɔ kplá yě wá mɛ. Mǐ gosín fínɛ́ mǐ ná kanbyɔ́ ɖɔ jí ɖé: mɛ̌ wɛ ka nyí, mɛ ɖě tɛ́ lɛ́ɛ wɛ ka nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí e nyí wěma ɔ́ tɔn é? Gbɛtɔ́ nukúnɖéjí wěma ɔ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná mɔ éé ɖésú Zakalíi ɔ́. Mǐ gosín Zakalíi jí ɔ́, mǐ ná mɔ vɔ̌sánú-xwlémawutɔ́ ɖaxó e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Jozuwée é. Yě mɛ e nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí ɖo fínɛ́ é nɛ́; lo ɔ́, mǐ ka ná wɔn ǎ mɛ. Yě ná nyí nukúnɖéjí ɔ́, Mawu ajalɔ̌nlɔn ɔ́ wɛ ná wɛn ɔ́ bɔ Zakalíi ɔ́ lɔ dó; hǔn è ɖe Mawu ɔ́ kpo ɖo nukúnɖéjí nyí énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, énɛ́ è nǎ bú vɔ̌n. Mǐ ná gosín fínɛ́ bó ná kanbyɔ́ ɖɔ nɛ̌ wɛ è ka ɖe Klísu ɔ́ xlɛ́ gbɔn ɖo wěma énɛ́ ɔ́ mɛ. Ɖo wěma énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, è ɖe Klísu xlɛ́ ɖi gbɛtɔ́, bó lɛ́ vɔ ɖe xlɛ́ ɖi Mawu; è ɖe xlɛ́ ɖi mɛsɛntɔ́, bó lɛ́ vɔ ɖe xlɛ́ ɖi axɔ́sú. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, è lɛ́ vɔ ɖe xlɛ́ ɖi vɔ̌sánú-xwlémawutɔ́. Hǔn, nǔ e ɖě è ɖe Jezu xlɛ́ gbɛn é ɔ́, é nɛ́, bɔ mǐ ka mɔ ɖɔ jí ɖé wěma énɛ́ ɔ́, é lɛ́ vɔ wa azɔ̌ dó axɔ́súɖuɖu Klísu tɔn wú hú gǎn wěma gěgé. Mǐ ná kanbyɔ́ ɖɔ jí ɖé nǔnywɛ́ tɛ́ ka nyí nǔnywɛ́ kpatáke e mǐ hɛn mǐ ná yí sín Zakalíi wéma ɔ́ mɛ é? Nǔnywɛ́ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖé: Mawu ɔ́, é ɖo togun tɔn gúdo; é nɔ jó togun tɔn dó ɖó é ko wa nǔ sɔ́ nyi do wú bɔ din ɔ́ é nɔ jó togun ɔ́ dó, éeǒ. Hwenu e a ko ɖo ba ɖu wɛ é jɛ́n wɛ ɖě e é ná bló gbɛn káká ma lɛ́ vɔ dɔn we wá asá tɔn mɛ é ɔ́, é ko lɛ́ vɔ ɖo tito wɛ. Hǔn Mawu ɔ́ ɖě nɔ wa nǔ gbɛn nɛ́, bɔ mǐ mǐdɛɛ lɛ́ɛ égbé din ɔ́ ló, nǔnywɛ́ tɛ́ wɛ mǐ ka hɛn mǐ ná yí sín nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ mɛ, wěma mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ mɛ? Nǔnywɛ́ mǐ ná yí é ɖíe: wěma ɔ́ ná acɛ mǐ bó ɖɔ jí ɖé mǐ ní yi hu hwɛ ǎ, lo ɔ́ bónú ɖɔ jí ɖé mǐ ka yi jɛ nǔɖé mɛ, bó wá mɔ ɖɔ jí Mawu ɔ́, é xɔ akpá mǐ ɖɔ nǔ énɛ́ ɔ́ kún sɔgbe ó ɔ́, nǔ ɖokpó e mǐ tunwun wɛ nyí ɖɔ jí ɖé mǐ ná lɛ́ kɔ sín nǔ mɔ̌hunkɔtɔn gúdo. Amɔ̌, ényí é ko nyí baɖiɛ bɔ Mawu ɖó sínsɛ́n nú mǐ wɛ ɔ́, ɖó wa sɔ́ nyi do mǐtɔn tamɛ ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ jí Mawu ɔ́, é kún jó mǐ dó ó, kabǐ Mawu ɔ́, é ko gbɛ́ mǐ sɔ́ nyi ayǐ ɔ́, é kún nyí mɔ̌ ó. Mawu ɔ́ nɔ gbɛ́ mɛ e é ko tunwun lɛ́ɛ é, mɛ e nyí vǐ tɔn lɛ́ɛ é ɔ́, é nɔ gbɛ́ sɔ́ nyi ayǐ ǎ. Mawu xomɛnyɔ́nɔ wɛ, Mawu lɛ̌blánúnɔ wɛ. Hǔn mǐ ní ɖó jiɖe dó wútu tɔn, bó tunwun ɖɔ jí ɖé nú mǐ ɖo yiyi wɛ bó wá yi jɛ ayǐ hǔn, mǐ ní lɛ́ vɔ́ fɔ́n cite. Tɔ́ mǐtɔn ɔ́, alɔ tɔn ɖo wɛn tɛgbɛ, bɔ é ná lɛ́ vɔ yí mǐ dó akɔ́n mɛ. Énɛ́ mǐ sɔ́ ná lin hú mɔ̌ ǎ, ɖó mǐ ná kɛ nu dó mɛ e ɖo mɔ jagin jagin ɔ́ jí bó ɖo fɛn xwe d'é mɛ wɛ é ɔ́, mǐ ná kɛ nu d'é jí. È nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Hwɛtɛ́hu Hunsa, é wɛ è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ. Bɔ mɛ e xo kpóɖó n'i bónú nǔɖé wá ɖo jǐnján mɛ wɛ ɔ́, é ná jɛ tɛn tɔn mɛ é ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Avɔ̌atoyimi. Hǔn, Maxi Mɔ̌só sín dɔ̌n wɛ éyɛ́ ɔ́ é gosín, bɔ mɛ e nɔ ɖe nǔvínúví lɛ́ɛ sín mɛ, ɖe nǔkwíjí lɛ́ɛ sín mɛ bɔ é nɔ cí céké bɔ mɛɖé kpɔ́n é nɔ nyɔ́ kpɔ́n n'i. Éyɛ́ ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Onɔ Ehunsa. Ohunsa sín asi wɛ, bɔ tɔ́ é ɖésú tɔn ɔ́, nya nɛ́ mǐ ka gbɔn énɛ́ ɔ́ sín nyǐkɔ ylɔ́ a? Tɔ́ tɔn nɔ nyí Cibɔso, bɔ nyǐkɔ é ɖésú tɔn nyí Ɛstɛ́ɛ. Hǔn fí e mǐ ná sɔ́ égbé tɔn ɔ́ sɔ́ ɖó é ɔ́, é nɛ́, ajanugbaxɔ bó sɔ́ gǎ sɔ́ slɛ́ mɛ. É yi xɔ jǎgbe.